Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa ka fo sina da ne Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna video ra, i kande araŋ se video kaŋ mate kaŋ cine araŋ ga te ka tonton araŋ wane selleero integra beera ga. Zama i bay kaŋ alwaati fooyaŋ boro go no, boro wane selleero integra ga to, hari fooyaŋ go ni selleero ra kaŋ mo ni si ba ma i tuusu. Ni wane mémoire bumbo kaŋ ni day ka daŋ a ra, han fooyaŋ a ga to, hari fooyaŋ go a ra mo kaŋ ni si ba ma i tuusu. To, inshallah, wo-din ma ga no i ne hunkuna i ma cabe araŋ se fondo kaŋ ga dogon, mate kaŋ cine araŋ ga te ka tonton araŋ wane integra beera ga, inshallah. Kaŋ manti nda ku-ka-ndiyaŋ i ma furo i wane video ra. Hala ba i ga furo i wane video ra, da ni mana naanu i se abonnement, i ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma naanu i se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo sina se ngey wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Kaŋ manti nda ku-ka-ndiyaŋ i ma furo i wane video ra. Ok, masha Allah, application fo no i ga goy da. Fo no i ga goy da, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra ka application wo télécharger, inshallah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ka i wane Google Play Store ra, nangu kaŋ day waati kulu i ga recherche ya-cine, ni ga ka ni ga hantum ya-cine. Ni ga hantum TeraBox. Za ni hantum TeraBox, ni ga di a ga fatta ni se TeraBox Cloud Storage Space. Ni ga naana ya-cine. Ni ma hin suuru hala a ma bisa. Ok, masha Allah, za ni naana, i wo déjà application i na télécharger, i na gorondi i wane selleero ra. Sohõ za ni naana ya-cine ni ga ka ne ni ga install ni wane selleero ra. Inshallah, da ni ga ba mo ma di application wo boro ma kaŋ télécharger, wala mate kaŋ cine application wo ga hima nda. Ni ga di ne application a gonda review, for example, fo da zangu yagga nda wo hakku review. Ni ga di jiiri 3 ize me ga koy beene kulu ga hin ka application wo télécharger. Ni ga di boro 1 million nda hala nda dake beene no na application wo télécharger. Application no kaŋ ga ni no daama mega 1024. Application no kaŋ gonda mate kaŋ mahimmanci. Application mo no kaŋ ni wane hay kulu kaŋ ni daŋ a ra, a ga gisi ni se ni wane cloud. Cloud ga ti waati kulu kaŋ cine ni goy nda application wo, ni ma jinayaŋ gisi a ra. Ba manti ni ga selleero kaŋ ra ni na jinayaŋ gisi, da ni selleero fo taji day, ni ga koy ni application wo télécharger, ni ga gorondi, ni ga gana fonda kaŋ ni te, ni wane Google konto kaŋ ni daŋ kaŋ ni feeri nda, en même temps za ni te kaŋ ni daŋ, ni hay kulu kaŋ ni gisi a ra, hay kulu ga ye ka ka, inshallah. Ok, kaŋ manti nda ku-ka-ndiyaŋ sohõ i wo déjà i na application télécharger. Sohõ araŋ ma i gana dalla dalla, i ga koy ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy nda application, inshallah. Ok, masha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di application wane wo, sohõ i ga furo a ra ya-cine. I ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah, za ni to ka furo application ra ya-cine, sohõ a ga ni hã neewo agree. A ga ni hã hala ni yadda, sohõ ni ma caw ne haŋ kaŋ a ne, "Welcome to TeraBox, using TeraBox requires a cellular data or Wi-Fi connection. We please connect you." A ga ni hã kaŋ ngey wane TeraBox wo a ga goy nda connection, wala binde ni ma connected Wi-Fi. Sohõ ni ga ka ne ni ga naana agree. Ok, masha Allah, za ni ka neewo ni naana agree, sohõ a ga ni hã hala ni wane Google konto ni ga ba ma goy nda, wala binde ni wane Facebook. Sohõ i wo i ga suuban i wane Google konto, i ga ka neewo i ga naana ya-cine. Naŋ kaŋ a ne i se yo, i ma hin suuru hala a ma bisa. Ok, masha Allah, sohõ za a bisa ne a ga kande ni se ni wane Google konto kaŋ go ni wane selleero ra, sohõ i wo i ga suuban wane ya-cine, i ga naana a ma bisa. Ok, za i to kaŋ naana ma bisa a ga kande charging, ni ga ka neewo, ni ga naana automatically, enable automatically back up, ni ga naana ya-cine. Wala binde ni si ba wo-din, ni ga hin ga ka ne ganda, ni ma naana naŋ kaŋ a ne ask me later din, ni ga hin ga furo noodin. So, i wo get it. So, ma no permission kulu kaŋ a ga ba neewo, ma no allow. Ok, masha Allah, za ni to ka bisa noodin application a ga kande ni ne ya-cine mo haray ya-cine. So, da video no ni ga ba ma samba a ra, wala binde photo yaŋ no ni ga ba, ni ga di ne ganda, ni ga di naŋ kaŋ i ga daŋ file, album, video ne, ne ya-cine. So, ni ga hin ga ka ni wane video ya-cine, ni ma furo ya-cine. Za ni to ka furo noodin ya-cine, sorry. Home page. Ok, za ni to ka ka ya-cine, sohõ ni ga ka neewo, plus wo kaŋ ni go ga di neewo, ni ga ka ni ga naana ne ya-cine. Za ni to ka plus wo naana ya-cine, sohõ a ga cabe ni ma choisir nda hala photo no ni ga ba ma daŋ noodin, wala binde video, wala binde document, ni ga ka noodin ya-cine, ni ga naana ya-cine video do. Za ni naana video do ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, ni ga neewo bouton izo tunandi. Da ni tunandi hinne, sohõ ni ga ye ga ka banda ya-cine. Sohõ za ni ka banda ya-cine, ni ga ka no, ni di neewo ni wane footay no. Ne mo ganda ni wane video go neewo. Sohõ ni ga ka neewo. Sorry, fatta ra gaba day. Ni ga ka ne plus wo do ni ga naana ne ya-cine. Ni ma ka ni ma choisir ni wane video. Ok, masha Allah, za ni ka ni na plus wo naani ya-cine, da ni naani ya-cine, sohõ a ga cabe ni se ne ni video ya-cine, ni ga ka ni ga naani video, ni video no ni ga ba ma dake. Sohõ ni ma hin suuru ya-cine, a ga kande ni se ni wane video ne haray kambo ga, video kulu marganta kaŋ ni ga ba ma daŋ ni wane selleero ra ya-cine, i kulu a ga kande ni se ya-cine. Sohõ ni no ga suuban waŋ kaŋ ni ga ba ma gorondi a ra, sohõ i wo ga guna video kaŋ si cine gumo, i ma essayer a ni se day. Zama i si ba video ma ku gumo. Ba wo-ne wo no kaŋ si ku wo, sohõ ya-cine i ga ka, i ga naana ne ya-cine, i ga upload. Ni ma ka ne a dumbo do ni ma upload ya-cine. Za ni na upload ya-cine, ni ga di sohõ neewo. Da ni ka neewo ya-cine, ni ga di a go ga konte, a ga sintin ga konte, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo. Araŋ go ga di a go ga konte. A go ga konte beene. Neewo beene no araŋ guna, araŋ go ga di a go ga konte, inshallah. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga te no, kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi.